नमस्कार, मेरा नांऽ सिमरन कुमारी ऐ ते मेरा रोल नंबर 301 ऐ। में बीए सैकंड सेमेस्टर च पढ़नी आं, Government College for Women Jammu Parade दी छात्रा आं। अज्ज मेरा पैह्ला सोआल ऐ, भाशा, बाणी ते बोल्ली दा अर्थ समझांदे कन्नै भाशा ते बोल्ली च अंतर स्पश्ट करो। भाशा शब्द दी उत्पत्ति संस्कृत शब्द भाश थमां होई दी ऐ, जिसदा अर्थ ऐ बोलना। उर्दू ते फारसी च भाशा आस्तै जबान शब्द दी बरतून कीती जंदी ऐ। पंजाबी च बोल्ली ते भाशा दोऐ शब्द प्रचलत न। अंग्रेजी बोलने आह्ले टंग शब्द दा इस्तेमाल करदे न। इस करियै अस आखी सकने आं, भाशा जीह्बै थमां पैदा होने आह्ली सार्थक ध्वनियें दा समूह् ऐ। भाशा माह्नू दे विचारें गी प्रकट करने आस्तै इक साधन ऐ। भाशा कन्नै माह्नू बोली, पढ़ी ते समझी गै निं सकदा, बल्कि सोची बी सकदा ऐ। जे माह्नू थमां भाशा कड्ढी लैती जा, तां मनुक्ख पशु ते पक्षी थमां बद्ध किश बी नेईं। सारे मान सम्मान दी गल्ल भाशा उप्पर गै खड़ोती दी होंदी ऐ। कोई बी विशे समझना जां पढ़ना होऐ ते अस भाशा दा गै स्हारा लैन्ने आं। अस इʼयां आखी सकने आं कि भाशा दे बगैर ना ते कोई अच्छा विद्यार्थी बनी सकदा ते ना गै कोई अच्छा अध्यापक। हून आई गेई बाणी। बाणी आस्तै अंग्रेजी च अस स्पीच शब्द दा प्रयोग करदे न। माह्नू समाज च रेहियै भाशा ग्रैह्ण करदा ऐ ते आप मुहारे गै ओह्दा निर्माण करदा ऐ। समाजिक प्राणी होने दे नाते ओह् भाशा दा निर्माण बी आपूं गै करदा ऐ। बाणी दे दो गुण न, जेह्ड़े कि ऐ बोध ते अभिव्यंजन। बोध ते अभिव्यंजन दा एह् सिलसिला इʼयां गै चलदा रौंह्दा ऐ लगातार। हून गल्ल करने आं बोल्ली दी। बोल्ली आस्तै अस अंग्रेजी च डायलैक्ट शब्द दा प्रयोग करदे आं। हिंदी च अस इसी उपभाशा, बिभाशा जां प्रांती भाशा बी आखी सकने आं। अस इʼयां आखी सकने आं, इस शा मतियें बाणियें दा समूह् जेह्दे च मता साम्य होऐ, ओह् बोल्ली खुआंदा ऐ। बोल्ली च उʼआं ते बड़े गै तात्विक भेद, इʼयां ते कोई तात्विक भेद नेईं ऐ, पर उʼनें दौनें च अंतर स्पश्ट करने ताईं कुछ भेद दित्ते गेदे न, जेह्ड़े कि इस प्रकार न। भाशा दा खेतर व्यापक होंदा ऐ ते बोल्ली दा सीमित। भाशा गी बोलने आह्ले लोक मते होंदे न ते जो कि बोल्ली गी बोलने आह्ले लोक बड़े गै घट्ट। भाशा समाजिक ऐ ते वाणी व्यक्तित्व। भाशा दा मानक रूप होंदा ऐ ते बोल्ली दा नेईं। धन्नवाद।